Ĩkaya ngewa ya Ngai. Ĩĩ. Ĩkaya ngewa ya love. Aha. Na Ngai nĩ wendo. Tiw'o? Ngai nĩ wendo. So, nye, yu ndiasya nĩ na gospel ama secular. Ũndũ weew'a wathi wakwa, weew'a wa kũshika, wa kũbamba. Haya, mwĩthukĩsya na nenda ũatĩanĩe naitũ nĩ kenda tũmanye Mister Wise nũũ, atũtavye aumĩte va, atũtavye nĩ mĩvango yĩva wĩ nayo. Na kuma vau, ethĩwa wĩ na makũlyo, tafadhali ndũkũlwe nĩ ũtũkũlya vau katika channel yitũ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Robert Mue, AKA Kamba Boy. Karibuni sana. Yes. Yo. Mister Wise. Yo. Takwaje, bro? Poa sana. Fiti? Karibu sana. Asante sana. Thanks, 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 jo. Eba. Wende hata mwa? Nye nĩ fiti. Ai, ndiakuona. Tinyo. Mister Wise mfalme. Kioo cha jamii yenu. Karibu sana, jo. Muhimu, muhimu. Aha. Yo, yeah. You, Mister Wise. Yeah, bro. Mashabiki maitũ methĩĩtwe maitũkũlya, Mister Wise nũũ? Aha. Na nĩmakwenda ũmũmanya in deep. Yeah. Nĩwĩsĩ? Nũndũ nĩwendete interviews mingi, lakini meew'aa bado, bado interviews meamanya Mister Wise nũũ. Nũtonya ũmatavya Mister Wise nũũ, onakwa nĩmanyĩle vo. Mister Wise nĩ mwana ũsyaĩtwe Ũkamba. Aha. Asyaĩtwe Ũkamba vandũ vetawa Yata, Kĩthimani. Yata? Yata. Ah, wĩ wa Kĩthimani? Paa Kĩthimani. Kĩthimani vano wavĩta, wavĩta Yata, vau kwa NYS. Yata Plateau. Ehe. Wendete na matu. Aha. Yes. Oh. Kũu nĩkw'o mũsyĩ. Vau vakuvĩ na kwa Kalonzo, nĩ wa Kalonzo akĩte na vandũ na vau. Aha. Oh, okay. Kũu mũsyĩ. Aha. Ũsu nĩwe Mister Wise. Aha. Yeah. Mister Wise, wĩthĩtwe katika industry for quite some times. Yeah. Kwani kwa walikia industry ĩno nyivĩte atendi? Wathi nambĩte tene. Aha. W'o wathi nambĩte tene, pena myaka. Aha. Tondũ nĩna myaka ta, okay, kuma nyene mwene nambĩa kwina mbathi syakwa. Aha. Nĩna myaka ta, twasye nĩ ĩtano. 5 years? 5 years. Aha. But nĩthĩte na ĩvinda yingĩ mũno wathinĩ. But ngetha ndio record. Nakũna kyaũ ngita, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yeah. Yu ũndũ wĩ vau wĩsĩ ũkũna ngita? Yeah, mũno sana. Ai. Na ti ũseo. Ti ũseo. Aha. Yu wasomea yata kana wĩ mũndũ wa kũno town? Nasomea school ĩtawa primary, nasomeie Kambia Ndeke. Kambia Ndeke. No makwĩw'a, no makwĩw'a. Aha. Wĩta kũndũ kwĩtawa Kĩosionĩ. Aha. Na nĩ vakuvĩ na kwa Mũsyoki wa Kĩmang'u. Aha. Isu nĩyo ngalĩko ya mũsyĩ. Aha. Wa Mũsyoki kuma kwitũ na kwa Mũsyoki ti vaasa. Aha. Yeah, na makuna yusomea Kĩthimani. Aha. Yu kuma Kĩthimani, na nesoma Kĩthimani, yu noka Ilovi, somangia kuu kidogo, na ĩndĩ yu nesoi Mombasa. Aha. Yu Mombasa ĩ. Mombasa wendete kwĩka ata? Wendete ũtuvĩa ĩ kana Mombasa wendete ĩka ata? Mombasa naendete ki-job. Aha. So, ĩla naendie Mombasa ki-job, weethĩa yu nĩnathũkũma nambĩa biashara syakwa kũu. Aha. Na nasyoka ĩngĩ namba ũka Ilovi. Aha. Noka Ilovi nasyokie, nauma Mombasa naendie kũndũ kwĩtawa Kangundo. Kangundo, not Kangundo, ĩa, nini? Tala. Oho, Tala, Tala. Tala Kangundo. So, Tala nenekalie kũu, namanyana na mĩnaa ya kũu, naetha na biashara kũu. Aha. So, yu vwĩvo nambĩie yu wathi nesa. Aha. Ũndũ nĩvo naweie ngita yakwa ya mbee. Aha. Nambĩĩa kũkũna zoezi kyaũ nini. Aha. Nesa ambata yu Ilovi yu. Nyie nĩthĩtwe nĩ ĩvinda, kuma ĩvinda ĩsu nĩthaa ndiendete kũandĩkwa. Aha. Nendete kũkũna biashara syakwa nyie mwene. Okay. Nakwata mbesa ngekĩa biashara. Aha. So nĩthĩtwe nĩ mwana biashara kuma ĩvinda ĩsu. So nĩnathũkũmangie ku na ũka Ilovi. Aha. Ũka Ilovi yu, neekĩa biashara ĩngĩ va, vandũ vetawa, kau naĩ na biashara ya, nĩ laini wa ya kwa Njenga. Kwa Njenga yu. Aha. Naĩ na biashara yashikite sana, ũve ĩvinda ĩsu kwa mbandi ila syavumĩte, ĩvinda ĩsu ivo Vusya Ungu ta mavumĩte, ĩndĩ waumĩlaa yu. Aha. Mamya mwaka yo. Waĩ mwaka wĩva? Natilikanie. Nĩkwate nĩ zero kya, pena myaka we, pena myaka ta 10. Aha. Okay. So, vwĩ nathũkũmie sana. Wethĩa nĩ na biashara yakwa yashika sana. Ĩ na yu wethĩa yu kwĩ nakũlana na aini. Twambĩĩa ũkũna ngita, ngaenda stage ngakũna ngita ene. Kabiashara kau, namba kũtila vanini. Kabiashara kau avingũĩte vau kwa Njenga ĩ, kai kabiashara ka mũthemba mwaũ? Kwa Njenga navingũĩte kĩvanda kyaĩ kĩnene. Kĩnene sana. Kĩvanda kyaĩ kĩnene, natesaa mboka. Nokatala nakomanie na mũna wĩtawa Mũtiso. Ona ũmũnthĩ nĩsyambĩĩwa. Amba ũkethie Mũtiso. Mũtiso ũketheka sana. Na brother wake wĩtawa Nzau. Nĩmo mambundĩisye. Yu naendie naekalanga na mwana ũsu, nake aĩ mwana biashara watesaa matunda vu Tala soko. So namanana nake, wethĩa yu nĩnalikana nake, ambundĩsya biashara navingũa yakwa. Ũngwatya. So yu mpaka ũmũnthĩ nĩ shabiki wakwa mũnene sana. Yu ĩla naumie ku nookie ũvingũa biashara o mũthemba ũsu vaa Ilovi. Yu, so navingũa o biashara ĩsu ya kĩvanda, wethĩa nĩtilanga mboka sana vau. Na nĩtonyota makunia atatũ. Kwa mũthenya? Ala manene ma sukuma ũu. Iwezi ũtilanga sukuma yu? Ai, no, no, lilo. So ĩvinda ĩsu naĩ vaa yu kũtilangĩla mboka yu. Sio yu vaa kĩndũ saa 7 yu kambĩĩa ũshiki. Ĩĩ, ketha akashikie. Ii kathũe vaa aya makunia atatũ nĩ mini. Na ileti kadhaa sya manyanya. Sya manyanya. So wethĩa yu nĩ sawa, but yu nũndũ wa kanzũ na kyaũ na twethanga kũka kwa vingwa. So nikawachana na hiyo maneno. So hapo nilikuwa niko na team kubwa yenye nikifikanga huko hata saa hii inakuanga si mchezo, wananisubiria sana. Yaani wanataka tu juu ya hiyo story ya kitambo. Juu hapo nilikuwa napiga gita sana, tunaenda kwa stage tunapiga, wanafurahi venye ninaifanya nini. So nikaona hiyo mtindo wa gita kwangu haiendi. Nika change mind venye hiyo soko iliisha, nikarudi wapi? Pwani. So nikaenda Mombasa, sehemu inaitwa Ukunda. Wĩsĩ tũkwenda sũsũ ewe. Sũsũ nũkwĩthukĩĩsye vaya na ũmau. Ũmau, wĩsĩ ũmau saa ingĩ lũka ino sya kĩmtamta, mei siilikaa nesa. Ĩla naendie Mombasa, vaya vetawa Ukunda, kĩndũ kya mbee natangĩĩwa. Namosa Yesũ. Tiw'o? Ĩĩ. Natangĩĩwa, nendaa church yĩtawa Redeemed ya Bosco. Yĩtawa Bosco, yĩtawa Bishop Bosco. Bosco nũkwĩw'a? Kanisa wa Redeemed. So natangĩĩwa ku church, wethĩa nĩ sawa, maũndũ me fiti. Yeah. Nambĩa, naokie na nĩnatesa CD, ĩvinda ĩsu CD syaĩ mbesa mbingĩ mũno sya wathi. So yu kwambĩa Yu, ĩvinda yu waĩ walikie studio wa record? Ona ndiĩtawa Mister Wise. Yu watesa CD syaũ? Sya ino sya aini. Okay. Uandĩkĩtwe vandũ kana yaĩ o biashara yaku? Ya biashara yakwa, no? We, Mister Wise mwenye biashara. Yu nathi kũũ, yani naendie namba ũchapa sana mjengo. Naĩ vundi mũnene sana wa kwĩkĩa ii tiles. Angwatya? Naĩ vundi safi sana, ũkwatangia nyũmba ũndũ wa mini. Nũndũ nĩ kĩndũ nasomete. Okay. Noka nakwatie mbesa na biashara isu na mbesa, nũndũ waĩ ũtonya ũtea mũndũ mbesa mbingĩ mũno hĩndĩ ya wathi. So from there nokie nona biashara isu nĩsenzie, nasyokela biasharanĩ yakwa ya kyaũ, ya kũta mboka na kyaũ na nini. Navingũa soko ũngĩ waĩ mũnene sana kau Ukunda. Mombasa. Naoda mananasi kuma Tanzania makavalũka vau. Ngaetewa vau nĩ loli, makowa vu na order na wholesale. Wethĩa yu nĩ wa biashara ya mũthemba ũsu. From then nĩvo nambĩĩie kwambĩĩa kũtunga mbathi na kũrecord. Narekodie wathi wĩtawa Vumilia. Vumilia. Kwa producer wĩtawa Wesonga. Lakini yu wathi ũsu ndwalika ũndũ nye nenda, nũndũ ndangũnĩa kĩla nenda. So kidogo kidogo yu kanzũ yoka ya kũnela biashara yakwa yathela, nasyoka Ilovi. Yu nasyoka Ilovi, wanokie nakomana na mwini wĩtawa Katekani. Ya Shoto, no mwini? Ya Shoto, ya Shoto nĩ Mũkamba. Ya Shoto takomanĩie vandũ vetawa pa town, River Road. River Road. Mwana ũsu mũtambo wa sana ya Shoto. Ĩla takomanie, nũndũ nĩtwesene before, nũndũ wa ndikũna ngita. Namwĩa, "Yu nĩenda studio, ndonya ũkũna kyaũ, wathi." Ambĩa yu studio ii syĩ vaa yu, kũlingana na wathi ũla ũkwenda, aa makũnaa mbathi sya kyaũ, Mbenga, ti kũ River Road ĩngĩ. Ya Shoto ambete mpaka kwa Bisengo. Ũngwatya, yu kwa Bisengo. Bisengo nũ tata Bisengo? Producer Bisengo. So, ĩla nookie kwa Bisengo, nethukĩĩsya ĩnewa kĩla ngwenda ĩta kĩva. Narekodi ũla wathi wĩta, narekodi wathi wa mbee wĩtawa Shemeji. Na ndisĩ kũwaendie. Umeshaingiza kidole pabaya. Ndisĩ kũwaendie wathi ũsu nĩwolile wa. So narekodi wathi wa mbee, narekodi wa kelĩ wĩtawa Vumilia. Nasyoka ĩngĩ, yu ũla narekodiĩte kũu, nasyoka ĩngĩ narekodi wathi ũngĩ wĩtawa Amani Kenya. Yaani nambatĩte, nambatĩte, wethĩa itwazoeana na Bisengo yu. Wethĩa nĩnoona no tũthũkũme kyaũ twendeea. Ĩĩ. Namba kũtila vanini. Nĩtwĩw'a story yaku ya ũla ũndũ waumie vaa Tala, wathi Mombasa, wasyoka ĩngĩ woka Ilovi, wasyoka wauma wĩ Ilovi wakomana na jamaa ũsu ya Shoto, akũtwaa kwa Bisengo. Mbesa ino sya record wasyumasya va? Kana waĩ na savings? Nyumba ya Mombasa. Biashara yuko ikati. Nĩnaumie ku na kaindo. Ngwakya, na nata syĩndũ sya kũu na nooka. Syaĩ ta siana, wĩsĩ? Alo tũtavye, tavya mbesa isu syaĩ siana, nũndũ no mpaka syĩthe mbingĩ. Syaĩ mbingĩ mũno, lakini yu ĩla nookie nelya nje Bisengo ethĩa yu no tũthũkũme. Okay. Ne ũsĩ woka wathama kuma kũndũ, ũsĩ no mpaka ũmanthe wĩkalanga ata, kyaũ nini, yeah, so mbesa sithelelwa mwanyanĩ ũsu. Isu nĩ, nĩkwatya nĩ 6 years ago. 6 to 5 years. Yeah, so nĩneethĩiwe na ĩvinda yũmũ bado twĩ o vaa kyaũ nini. Tũkoka tũkakũna wathi, kaĩ mohiti, ũkakũna ũngĩ, yani o design isu. Ĩvinda yeethĩiwe yĩ o yũmũ na yu wesĩa, ũndũ nyie nĩsoete o biashara, yu ndi ũndũ ũngĩ ndonya kwĩka, no nĩmanthie vandũ ndonya ũkwata mbesa. Lakini yu weethĩa yu kũu Ilovi yu, ũtesene na andũ kwĩsa wakwata kyaũ nini, nĩ ve na vinya. Vai ũndũ ndaaĩkwa na ũkũna mũjengo. Isu nĩ myaka 5 mĩvĩtũku. Ĩĩ. Vaa vandũ veta nini, kwĩtawa Tasia. Tasia ĩno ya vano nambaa nini? Kwa nesa, nĩmĩthũkũmĩte sana. Nĩndiavwa na ĩvundi wa. Fundi wa tiles. Ĩĩ. Nĩnthũkũmĩte ku sana, na ona navika ku mĩna ĩkaũtambwa. So nathũkũmaa ngoka ngaĩva studio, ngathũkũmaa ngoka ngaĩva studio. Ĩngĩ o Bisengo akangũnĩa wathi ona mana. Ĩĩ, ũsĩ wamina kwa kũtw'ĩka brother wa mũndũ yu. Yeah. Yu mpaka ũmũnthĩ, kyo tũthũkũmĩte. Nambe kũtũnge tina vanyini. Wĩ watũtavya ũvoo wa ĩla wavikie Mombasa ĩ, nĩwaendie watw'ĩka mũndũ wa kanisa. Watangĩĩwa. Yu tũkũnĩtwe gospel yu? Ya, ĩĩ. Ũkwai, ve kĩndũ kĩmwe nyie nasya. Mwini wa wathi, mũndũ wĩna talent ya wathi. Wathi ndwĩthaa wĩkĩĩtwe mĩvaka. Ya. Etha wĩ mwini, mwini ũcio ekana na kwĩtha wĩ kwe kũtangĩĩwa. Ũtangĩĩo nĩ waku wĩ ngoonĩ. Mũndũ mũtangĩĩe ekalaa nesa na Ngai, ekalaa nesa na andũ. Ndakwelaa ikwazũlũsana na andũ, ndavĩtĩasya andũ, like, ũkethĩa nũtuma andũ maikala mate na mũuo nũndũ waku. Ũsu nĩkw'o kũtangĩĩwa, kwĩkala na Ngai nesa. Mũndũ wĩ na Ngai nthĩnĩ wake ekalaa nesa. Ũngwatya? Yeah. Wini nĩ talent. Na mbathi sya wĩla nina andũ maingĩ masyĩtaa gospel. Masya nina gospel. Makasya nina, angĩ makasya nina secular, ĩndĩ nina love song. Nayo Mbaibũ vaa nĩwe yeete ngewa ya live. Ĩkaya ngewa ya Ngai. Ĩĩ. Ĩkaya ngewa ya love. Na Ngai nĩ wendo. Tiw'o? Ngai nĩ wendo. So, nye yu ndiasya nina gospel ama secular. Ũndũ wew'a wathi wakwa, wew'a wa kũshika, wa kũbamba. Ũu nĩw'o vailyĩ. Okay. Wa ũndũ ũkawĩta, wawĩta gospel, wawĩta secular, nĩ sawa. Lakini wĩsĩ ve mwana ũnainie. Na mwana ũsu ndikwenda ũmũweta syĩtwa, lakini anokie aina gospel wethĩa kwanza ĩ, gospel yake ĩshikĩte. Na yu tuendee mũthenya ũmwe eza kuoneka kilavu. Akwinũkĩla mbathi syake sya gospel. Yu wĩsĩ vau nũnokie wethĩa ita wachanganisha andũ mũno, wethĩa andũ meĩsĩ. Kĩla mũndũ, kĩla mashambiki na andũ ma nthĩ ĩno maĩlĩte kũelewa nĩ kana ithyĩ aini tũnengetwe talent, yeah, kĩndũ kya mbee, kuelimisha jamii, kufundisha jamii vile inafaa kuishi. Tiw'o? Ũngwatya? Yaani, tũkasyoka tũkanengwa talent isu, ũkethĩa no mĩtũmĩe kũtũnga andũ Ngainĩ. Ũkweli. No mĩtũmĩe kũtanĩthya andũ. So, yo wewe nakũtaia yu, ũndũ we wosa wathi ũno wainiwe nĩ mũndũ. Nĩ kana na lifestyle yake. Ũndũ wosa wathi ũno wainiwe nĩ mũndũ, wose ũu. Wawosa ta gospel, wawosa ta secular, nĩ ũkwamwa wĩ wĩia ngalĩ. Nĩ ũkwamwa ngoni yaku. Yeah. Lakini yu wewe nakũtavya, no nithe ndemũtangĩe. Kana ngetha nĩmũtangĩe. Lakini maũndũ ala nĩkaa mayendanasya na kyaũ? Na ndeto ya Ngai. Kũtangĩĩwa kũla nĩ nakw'o. Kana ngetha ndemũtangĩe. Lakini maũndũ makwa yu, ona andũ ala matangĩe maivikĩa, tiw'o. Ũngwatya? Yeah. Ti ũseo. Yu katika industry ĩno ya entertainment, Mister Wise nĩwĩthĩĩte ayĩka nesa, yani nĩwĩthĩĩtwe wĩ katika limelight ya industry. Wona? Nũndũ juzi juzi nĩnewie nakomania katũ ka ũvoo, kambĩa vena Wafalme Entertainment. Wafalme Entertainment, nĩ kyaũ kĩendee katika Wafalme Entertainment? Wafalme Entertainment, namba kũtũnga ĩtina. Nyie nĩ mũndũ ũmwe nĩ vata na maendeeo. Na kũ support ona andũ angĩ. Ndĩ kĩndũ na ndee nakyo. Kĩngĩ, nyie nĩ mũndũ ũmwe wĩ vata na movie. Yeah. No nĩakitĩte movie ĩtawa Ghost Love. Wĩ actor? Nĩakitĩte, okay, movie ĩtawa Ghost Love, lakini nĩakitĩte yu nĩ Mombasa. Na yeka nesa, lakini yu ti ndee yakwa, ya project ya andũ angĩ, ngitĩta nĩ nthĩnĩ. So, Wafalme Entertainment, ngũsũngĩa ĩkũlyo yaku. Wafalme Entertainment nĩ studio. Okay. Nĩ ndoto syakwa nethĩĩtwe nasyo kuma tene. Mũthenya ũmwe ngaseũvya kĩndũ kĩtawa, kĩndũ kĩtonya kũkĩlya talent ya mwini, ya actress kana actor, mũndũ wĩna talent. Wangwatya? Yeah. Kana o comedian. So, Wafalme Entertainment nĩ studio, nĩ vision ya hivyo kuma tene. Na ũseo wa Wafalme Entertainment kana meko mayo, na kana plan, nĩ kũkĩlya talent sitũ. Okay. Upcoming artists. Upcoming artist wa kĩla mũthemba. Okay. Yes. Gospel, secular? Wa kĩla. Benga. Bora wĩna talent. Okay. Yes. Na ti ũseo, ti ũseo ndũ keep up mũno.